On bèl bonjou tout moun, an jòdi mèkrédi 26 jwiyé 2023, nou ka kontinyé lèson niméwo 5 la. Nou près fini. Mé sa vé pa di kè fo nou oubliyé lèson-lasa. Nou près fini si papyé-la. Mé fo i rèsté an lèspri an nou. Fo nou aji dapré sa kè pawòl-la ka di. Èkspyasyon kouché, kwa-la é légliz-la. Wi, zò ka sonjé, sé tit a lèson niméwo 5 la. É sa kè nou kay vwè an jòdi mèkrédi-la, sé Jézi, prédikatè-la ki ka pòté lapè-la. Mé wi, Jézi, prédikatè-la ki ka pòté lapè-la. Pawòl a Éfézyen 2, vèsé 13 é 14 la, nou pé pa oubliyé'y. Konyéla i doubout solid adan lèspri-la. É mi sa kè i ka di nou. Mé konyéla, an Jézi Kris, zòt ki avan zòt té lwen, zòt aprézan tou pré pa san a Kris. Vèsé 14 la, davwa sé li ki sé lapè an nou, li ki fè kè sé dé-lasa fè yonn. É antrè nou, nou pa fè ni yonn ni dé, nou ka tonbé adan lapriyè-la. Papa, ban nou Lèspri a'w pou nou konprann lèson-lasa, pou kè lèson-lasa rèsté on lèson pou nou. Sé dè vou kè fo nou pran tout lèson. Wi, kè pawòl-la sonné adan lèspri an nou, é lè ou vwè i sonné, kè nou ouvè pòt. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Mé alòs, kijan kè Pòl ka di an dé ou twa mo ministè a Kris adan Éfézyen 2, vèsé 17 é 18 la? Ében, pou sa, fo nou li. Vèsé 17 la ka di nou, pou zòt ki té lwen é pou séla ki té tou pré la, i vin bay lavwa si lapè-la. É vèsé 18 la ka di nou, sé vré sa o, sé adan'y kè yonn kon lòt, nou tini pòt ouvè pou nou rivé owa Papa-la, é sa pa menm Lèspri-la. Jan kè nou ka konsèvwa lapè-la. An gran fransé, yo ké di konsèpsyon a lapè-la, ében, i enpòtan adan Éfézyen. Lèt-la ka koumansé é i ka fin pa dé bénédisyon a lapè ki ka vin dè Bondyé, Papa an nou é Sényè an nou Jézi Kris. Éfézyen 1 vèsé 2 la, mé ou pé vwè sa osi adan Éfézyen 6 vèsé 23. Avan sa, adan Éfézyen 2 vèsé 11 jis vèsé 22 la, Pòl té ka di kè Kris, kè sé'y ki lapè-la. Sé sa ou kè nou ka li adan Éfézyen 2 vèsé 14 jis vèsé 16 la. Pas sé li ki sé lapè an nou. É kè lapè-lasa, sé kwa a'y ki kréyé'y. É monchè, Kris pa rèsté la sèlman, ka détwi on biten. É la nou ka palé dè rayisman-la ki té tini antrè séla ki Jwif la é séla ki pa té Jwif la. Éfézyen 2 vèsé 14 é 15 la. Mé i ka kréyé on nouvo imanité, é i tanponné échanj-la pou rékonsilyasyon-la é lapè-la. Éfézyen 2 vèsé 15 la jis vèsé 17 la. É lapè-lasa, monchè, a pa sèlman kè pa tini chiraj, an-an. Mé i ka rézoné épi lidé jénéral-la a shalom, sé on mo ébré. Mé wi, sé biten-lasa kè nou pé viv la, dè lakontantman-la é dè santi'w byen, alafwa adan sa kè nou ka viv èvè Bondyé é èvè lézòt. Women 5 vèsé 1. Mé alòs, konyéla, déklaré jis anki dapré fwa-la, nou tini lapè-la èvè Bondyé parapòt a Sényè an nou Jézi Kris. É wi, sé sa Éfézyen 5 vèsé 1 la ka di. Mé alòs, ki mannyè kè Pòl ka fè lidé a'y si ki mannyè séla ki ka kwè la, yo ka pran pa pou pawtajé mésaj a lapè-la a Jézi? É sé pasaj-la pou zòt li la, i ka twouvé adan Éfézyen 4 vèsé 3, Éfézyen 6 vèsé 14 é 15, é mèt yo an paralèl épi Women 10 vèsé 14 la é vèsé 15 la, mé osi Éfézyen 2 vèsé 17 jis vèsé 19 la, san oubliyé Ézayi 52 vèsé 7 é Ézayi 57 vèsé 19 la. Ban li pou zòt mwen, ében, Women 10, vèsé 14 é vèsé 15 la, mi sa i ka di. Mé alò, ki mannyè yo ké fè pou hélé sila kè yo pa kwè la? É ki mannyè yo ké kwè adan sila kè yo pa tann palé dè'y? É ki mannyè yo ké tann palé dè'y si pon moun pa di sa? Vèsé 15 la. É ki mannyè yo ké bay lavwa si pon moun yo pa voyé? Konsa maké: sila ki ka pòté nouvèl a lapè-la, mé gay jan pyé a yo bèl, pyé a sila ki ka pòté dé bon nouvèl. Sé évanjélis-la, yo ka ban nou dé ka Jézi kon prédikatè-la ki ka pòté lapè-la. Adan sé mésaj-la, la ou vwè i ka di sé disip-la adyé. Wi, la ou vwè i ka di yo ovwa. I fè yo on pwomès. É pwomès-lasa, i pou nou osi. Adan Jan 14, vèsé 27, i ka di: Lapè-la, mwen ka lésé pou zòt. Mwen ka ba zòt lapè an mwen. É pou bout, i ka di: Si mwen palé pou zòt konsa, sé pou kè zòt trapé lapè-la kè mwen tini la, lapè-la ki andidan an mwen. Si latè-la, zò an mizè, mé pran fòs. Mwen, mwen gannyé si latè-la. Jan 16, vèsé 33. Apré rézirèksyon a'y, lè ou vwè i parèt douvan sé disip-la, i pa rèsté répété sa, monchè. Kè zòt trapé lapè-la. Jan 20, vèsé 19, 21 la é 26 la. Adan Éfézyen 2, vèsé 17 é 18 la, Pòl pa ka manké dè soulinyé kè prédikasyon a lapè-la a Kris, sa té kay byen pli lwen, byen pli lwen kè ministè a'y si latè-la. Lapè-la, sé sa kè i vin fè nou konnèt. Sé sa kè i ka bay lavwa. É sa pou tou sila ki olwen, tou sila ki té olwen, sila ki pa té Jwif la avan kè yo konvèti yo, é sé té osi pou sila ki toupré la, sé Jwif-la ki ka kwè la. Vwè Éfézyen 2, vèsé 11 a 13 la. Sila ki aksèpté sa i ka di la wo é fò, tou sila ki ka kwè la, yo ka fè èkspéryans a on bénédiksyon, mé ki kay ofon, mé ofon menm. Sa byen, nou byen palé, mé ki mannyè nou pé twouvé nou, nou sé dé prédikatè ki ka pòté lapè-la, mé pa dé moun ki vin mennen on chiraj? Adan ki sé sitiyasyon-lasa ki présé présé la, kè sa zòt ké fè la ké bon pou pòté on gérizon? Réfléchi si sa. Nou ka bout si sé pawòl-lasa é nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil. Pawòl pou tann é konprann. Pawòl pou kè nou, nou tini osi pawòl pou pòté lapè-la. Lapè-la kè nou ka twouvé adan'w. Fò pa nou gadé'y pou nou. Nou ka viv li, i bon, fò lézòt-la osi viv li. Nou tini an mani, bon biten nou bizwen gadé'y pou nou, séré'y, kaché'y. Mé sa, fò pa nou fè sa, fò pa nou kaché sa. Si i bon pou mwen, i bon pou ou osi. Paskè i ka vin dè Jézi Kris. Mèsi anpil, Papa, pou tou sa kè ou ka mennen pou mwen, pou lézòt, pou tout moun. Tout moun, sèvi zòt, Jézi ka bay gratis. Ki moun ki vé pa twouvé i tini lapè-lasa? Mèsi anpil, Jézi, prédikatè ki ka pòté lapè-la. Kè nou aksèpté'w é kè nou osi, nou pòté lapè-la pou sé lézòt-la. Mwen priyé an non a Gason a'w. Sé sa menm.